بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Инсанны тыш якъдан этеген ибадаты болмакълыкъ булан ва тыш якъдан этеген гюнагьлары болмакълыкъ булан адамны ойлары да, адам ойлашагъан заты да бир-бирлерде савап къазанып бола, бир-бирлерде гюнагь къазанып бола. Шо гьакъда Аллагьу Таала Къуранда да айтгъан: «إن بعض الظن إثم», – деген. Бир-бир ойлагъа, адам ойлашагъан ойлагъа гюнагь да бола деген. Шону гьакъда болажакъ бугюн насигьатыбыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгерген гьадиси бар Бухари, Муслимде. Муну эсгере Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны зукъариси Абдуллагь Аббас, Аллагь рази болсун олагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, бу гьадисни бир-бир алимлер айта, гьадиси къудси дей. Ай, Аллагьу Таала айтагъан сёзлер Къуранда ёкъ, Къуранда ёкъ сагъа, оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Аллагьу Таала айтды деп айтагъан сёз, шо гьадиси къудси дей. Бир-бир алимлер айта, Аллагьу Тааланы рагьмусуну, Аллагьу Тааланы чомартлыгъыны гьакъында хабарлайды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Нечик болса да, шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтагъан сёзлер герти токъташгъан гьадислердир. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «إن الله تعالى كتب الحسنات والسيئات». Аллагьу Таала язгъандыр яхшы амалланы да ва яман амалланы да, дей. Бу гьадисге маъна бере туруп, шу ерин эсгере Ибн Гьажар Гьайтами: «Ай, Аллагьу Таала буюрду деп айта язмагъа, имма шунда болагъан шо малайиклеге, Ракъиб, Атид деп айтагъан малайиклеге Аллагьу Таала буюрду, дей, яхшы амалланы да, яман амалланы да язмагъа», – дей. «ثم بين ذلك», сонг Аллагьу Таала баян этди деп айта шолагъа. Ай, шо малайиклеге гьар заман гюнагь язагъан заманны, савап язагъан заманны нечик язайыкъ, нечик язайыкъ деп айтып сорай турмасын деп, шолагъа нечик язма тарыкъ деп айтып Аллагьу Таала баян этди, дей, шо малайиклеге не затны язма тарыкъ, не затны язма тарыкъ тюгюл, нечик языла, нечик язылмай деп айтып Аллагьу Таала баян этди, дей. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, Аллагьу Таала айта деген: «فمن هم بحسنة», – деген. Ким шолай къаст къылса деген, яхшы амал этмеге деп айта. Ай, адамны къасты деген заманны шекле деген затны, этейимкен, этмейимкен деген затдан оьтюп, бир къастгъа, ниятгъа гирген заманны, дей. Нечик де адам этейим, этейим деп айтып, шо амалгъа гиришген заманда, «فلم يعملها», шо адам шону этип болмай къалса, шо яхшы амалны этер эдим деп айтып, этип болмай къалса, «كتبها الله تعالى عنده حسنة كاملة», – дей. Аллагьу Таала шо адамгъа бир толу амал этген деп айтып яхшы савап яза деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Мисал учун, адам садагъа этер эдим деп айтып, уьюнден чыгъып, акъчасын алып, къасты да бар, тюкенге бара, тюкен бек болуп къалды. Шо адамгъа шо гьадис айтагъан кюйде шогъар садагъа этгенни толу кюйде савап языла, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шу бизин уьмметге берилген хас ишлердендир, оьзге уьмметлеге берилмеген. Ай, тезги уьмметдеги адамлар, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гелгинчеги алдагъы уьмметдеги адамлар, олар амалны этмей туруп, яшавгъа чыгъармай туруп, савап язылмай болгъан. Амма бизин уьмметге Аллагьу Таала рагьмат этип, шу юрегинде къаст болгъан заманны, этер эдим, этежекмен шу амалны деп айтып, шогъар гиришген заманны этип болмай къалса, Аллагьу Таала толу савап яза деген. Ибн Гьажар Гьайтами айта шугъар, шу адам гьали, мисал учун, мен мисал гелтирдим. Тюкенге барды, тюкен бек болуп къалды. Тюкенге барды, бир кампитланы, кампит ёкъ болуп къалды. Шолай бир мисал гелтире, гьали шолай этме сюйген заманны бажарылмай къалды этип. Шугъар гелтире мисалны дагъы да адам осал болса деп айта амал этмакълыкъдан. Ай, адам амал этмеге осал болгъан заманда шо да языла деген адамгъа савап болуп. Мисал учун, муна эсгере Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир гьадисин. Бир адамгъа деген, Аллагьу Таала мал да берген, илму да берген. Шо адам шо малы булан да, илмусундан пайдаланып, Аллагь ёлуна харжлап акъчасын, шолай яхшы амал этемсе деген, «فهو بأفضل المنازل», шо лапдан да яхшы, уллу даражада адамдыр деген, илмусундан да пайдалана, Аллагь берген малы булан да яхшы амаллар эте. Амма башгъа адамгъа Аллагьу Таала илму берип, мал бермеген буса дей, шо адам юрегини, «فهو صادق النية», оьзю гьакъ юреги булан шо адам айтамса деген, «Валлагь, мен шо башгъа адам кимик, палан адам кимик мени малым болгъан болгъан буса, мен де шогъар шулай амал этер эдим, шолай амал этер эдим», – деп айтып, шо юрегини къасты бармса деген, «فأجرهما سواء», Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, шу уьстде гетген адамланы бирче шу адамны савапгъа теп-тенг геле деген бир де кемимейген кюйде. О бир-бир китапларда эсгере, Муса пайхаммар заманына ачлыкъ тюшюп халкъгъа, бир гиши шолай бир къайыр тёбеден оьтюп барагъан заманны къарап айтгъан деген Аллагьу Таалагъа: «Я Аллагьым, – деген, – гёресен, бу халкъ ачлыкъгъа тюшген, – деген, – мени шу тав чакъы, шу оьзюм юрюп барагъан тёбе чакъы унум болгъан болгъан буса, мен садагъа этерим шу адамны, бар халкъны ачдан тойдурар эдим шу адамны», – айтгъан заманда Аллагьу Таала вагьйу этип айтды дей Муса пайхаммаргъа: «Шу адамгъа шу савабын этгенинг савап берди Аллагьу Таала», – деп айтып айтды дей. «وإن هم», арты булан айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали бу эсгердик, адам амалгъа гиришип, шу бек къаст къылып, шону этмеге деп айтып, бажарылмады, Аллагьу Таала шогъар савап яза. «وإن هم بها», адам шогъар да къаст къылып, «فعملها», этсе деген шону. Мисал учун, биз айтгъан кюйде, гьали шолай адам бир машинни гёре, батылгъан машинни. Гьали шу адам, гьали мен барайым, мен шону теберме кёмек этейим деп турагъан заманны машин чыгъып гетип къалды. Гьали шу ерде адам шу къасты болгъан саягъа юрюме бара турагъан вакътиде шогъар савап бола дедик биз, адам шу амал этмесе де. Амма шу амалны къаст къылгъан заман адам этсе деген, «كتبه الله تعالى عنده عشر حسنات», Аллагьу Таала шу амалгъа 10 савап яза деген Аллагьу Таала. Неге тюгюл эсе адам шо къастны яшавгъа чыгъаргъан саялы Аллагьу Таала оьзюню янындан савап берип, оьзюню янындан рагьму этип, шо адамгъа бир савапгъа 10 къоша. Шу да бизин умметге берилген айрыча бир сыйлылыкъдыр, башгъа оьзге умметлерден берилмеген. Бир амал этсе, Аллагьу Таала 10-ну бере. Шу 10 бола деп айтагъан зат бары да амалгъа тенг гелеген затдыр. Мисал учун, адам 100 керен «Субгьаналлагь» деп айтып, Аллагьу Таалагъа тасбигь салса, Аллагьу Таала шону 1000 эте. Шону учун бир амалгъа кёп эте. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: «من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها», — деген. Ким гелген болса деген къыямат гюн бир яхшы амал булан, къайтарышына Аллагьу Таала 10 савап берермен деген. Мунда Къуранда Аллагьу Таала эсгерген «جاء» деп айтагъан сёзню. Бу «гелген» деп айтагъан сёз. Ай, къыямат гюн адам дюньяда этген амалын ахыратгъа алып гелсе деген. А нече англама бола гьали бу «алып гелген» деп айтагъан затны? Алимлени бирлери айта, эгер де инсан дюньяда бир амал этген заман, шо амалгъа гёзамалны къошса, оьктемликни къошса, менменлик деп айтагъан затны къошуп, дюньяда этген амалын бузса, шо адам ахыратгъа амал алып гелген адамлардан болмай. Ону учун бек къаст къылмакъ учун адам этеген амалын Аллагь учун, бир Аллагь учун деп айтып этмеге. Адам нечакъы «мен Аллагь учун» деп айтып, тилинден айтып, адам юрегинден, башгъа адамлар оьзюне макътасын, башгъа адамлар оьзюне яхшы багьа берсин деп айтагъан затны юрегине гелгенин сюе буса, ондан савап болмай. О савапны адамны ахыратгъа апармай. Сонг Аллагьу Таала башгъа Къуранда айтгъан: шо адам бир амал этген заманны, Аллагьу Таала шогъар 10-ну язгъан заманны, башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала айта: «والله يضاعف لمن يشاء», — дей. Шо 10-ну да Аллагьу Таала сюйгенлеге дагъы да арттырар деген, уьстге багъып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо гьадисни арты булан айта: «إلى سبعمائة ضعف», — деген. 700 нечесе, нечеге даражагъа савапгъа арттырар деген Аллагьу Таала шо адам бир амалны этген заманны. Ибн Гьажар Гьайтами шо гьадисге маъна бере туруп айта: шо 700 даражагъа чыкъмакъ, 700 савап алмакъ адам бир амал этмеклик булан, шо адамны ниятыны тазалыгъына, ниятыны гьакъ юрекден этегенлигине къарала дей. Амма инсан шолай, адам бир амал этген заманны, шонда шо гёзамал, гьар бир затны къоша буса, о 700 даража чыкъма чыкъмай. Яда адам амалны суратын эте, гёзамалы ёкъ, бир заты ёкъ, амма онча бек гьасиретлиги ёкъ, тез-тез шу намаз этип таймакъ кюй буса, тез-тез шундан къутулмакъ кюй буса деп айтып, шолай бир къайрат этип суратын эте буса, нечик адам борчну унутуп, бу саваплар даража чыкъмай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисде эсгерген. Гьар шо этген амалны Аллагьу Таала сюйсе, шо 700 даража, 700 савапгъа да чыгъарадыр деген. «إلا الصوم», оразадан къайрысын деген. «فإنه لي وأنا أجزي به» деген Аллагьу Таала сёзюн эсгерген гьадиси къудсиде. Аллагьу Таала шолай иман этген башгъа гьадиси къудсиде: 700 савапгъа чыгъарар оразадан къайрысын деген. Ораза магъа тутуладыр, мен беремен ону савабын деген. Алимлер айта, неге Аллагьу Таала оразаны оьзюне хас этген дей. Бир-бир алимлер айта, имам Навави оьзюню «Шаргьу Муслим» деп айтагъан китабында эсгерген кюйде, бир-бир алимлер айта дей, неге тюгюл эсе ораза Аллагьу Таала хас этгенге, оразаны гиши гёрюп болмай дей. Ай, юрекде болагъан зат, ичинде болагъан зат. А башгъа алимлер айта, дюнья яралгъандан берли деген, не ибаданы алса да, намаз болсун, закат болсун, садагъа болсун, гьаж болсун, бир адам башгъа адамгъа къуллукъ этип гелген деген. Нече эселер болгъан олай суд этген пачалагъа, нече эселер болгъан олай ханчлагъа харжын чыгъаргъан. Амма бир адам да дюнья яралгъандан берли оразаны башгъа адамгъа къуллукъ этемен деп айтып тутмагъан деген. Шо себепден айтгъан деген Аллагьу Таала, «فإنه لي», ораза магъадыр, мен берермен ону савабын деген. Ай, шу оразагъа болагъан савап деген, Ибн Гьажар Гьайтами айта, 700-ден де оьте дей уьстге багъып шугъар болагъан савап. Эгер де бир де сорав чыкъса деген, я Аллагьу Таала Къуранда айтмагъанмы: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Аллагьу Таала сабурлу болгъан адамлагъа савабын санавсуз бере, санамайлы, гьисапсыз бере деп айтып айтмагъанмы да Аллагьу Таала сабурлукъ этген адамлагъа болагъан савабын? Бу сыйлым, ораза сыйлым деп айтса деген адам, Ибн Гьажар бугъар жавап берип айта, ораза тутмагъа адам болармы деп айта, сабур болуп тюгюл эсе деген. Ай, ораза тутмакълыкъ сабурлукъну лап да уьстдеги даражасы деген. Адам алдына аш чыкъды, адам алдына оразамны ачып къояйым деп, адам алдына леззетлер гелген заманны, шу адам оьзюн сабур этип, токътатып болса тюгюл эсе, ораза тутуп болмай. О саягъа бу оразагъа болагъан савап 700-ден оьте дей уьстге багъып. Шуну эсгерген, «إلى أضعاف كثيرة», дагъы да уьстге багъып, кёп багъып, уьстге багъып гете дей деп айтгъан деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьу Таала айта деп айтып. Шу бир амал этген заман шогъар болагъан бир савап бары да халкъгъа тенг геле деп айтып эсгере. Амма 700 даража чыкъма, артыкъ чыкъма уьстге багъып, Аллагьу Таала кимге буса да бермей, Аллагьу Таала хас болгъан, оьзю шу таза юрекден Аллагьгъа къуллукъ этегенлеге бере. Бу савап янын алсакъ. Амма гюнагь янын алсакъ, «وإن هم بسيئة فلم يعملها», дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ким шо бир гюнагь этер эдим деп айтып, юрегине ой тюшсе, шо шекленип, шо этейим, этмейим гелип тюгюл, шону оьтген заманны, «فلم يعملها», адам шону этип болмаса деген, этмей къойса шону, «كتبها الله تعالى عنده حسنة كاملة». Аллагьу Таала шогъар бир толу савап язар деген. Гьали шуну, адам бир гюнагьгъа къаст къылгъан заманны, шону этип болмай къойса, шону бир нече тюрлю къайдасы бар деп айтып эсгере Ал-Гьафиз Ибн Касир. Бу айта, адам гюнагьгъа къаст къылгъан заманны къоюп къоймакъ деген бир нече себеплерден болма бола деген. Бириси, шогъар савап болгъан къайдасы шу гьадисде эсгерилген. Ай, бир гюнагьгъа, мисал учун, адам уьюне акъчасын алып, къасты да къылып, гьали ички алма бараман деп айтып, урунгъан тюкенге. Шо заманны адамны юрегине Аллагьдан къоркъмакълыкъ гелип, шо бара тураман дагъы, гьали болгъанча къоюп турайым шуну, къайдан да геле шо ойлар деп айтып, шолай тавба этип, шолай тарыкъ туруп, Аллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь деп айтып токътаса, шогъар бир савап яза Аллагьу Таала. Камил болгъан, толу кюйде. Амма адам шону этемен деп айтып, унутуп къалса деген, огъар не гюнагь болмай, не савап болмай. Амма адам шону оьзюню осаллыгъындан гёрсе, яда къыргъа чыкъгъан заманны бара тюкенге, тюкен бек болуп къалгъан, гьарам зат алма сюйген, яда адамны алдына ич чыгъып къалгъан, барып болмай къалгъан, шо заманны адамгъа гюнагь языла. Шону эсгерген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «وإن هم بها فعملها كتبت سيئة واحدة». Шу амалны адам Аллагь учун къойса, гюнагь ишни къаст къылгъан заманны, шогъар Аллагьу Таала, Аллагь учун къойгъан саялы, Аллагьу Таала савап яза. Оьзге зат учун къойса, болмай. Амма мунда эсгере, алимлер айта: «من سعى في معصية ما أمكن», болгъан чакъы, гючю чатгъан чакъы къадарда гюнагьгъа адам къаст къылып баргъан заманда, дей, «ثم حال بينه وبينها قدر كتب عليه», деген. Шо заман адам нечакъы гючю чатгъан къадарда гюнагьгъа баргъан заманны, алдына перде чыгъып, шону, шо гюнагь этип болмай къалса, сюе-сюе туруп, шо адамгъа шо заманны гюнагь языла деп эсгере. «وإن هم بها», къачан адам шо бир гюнагь ишге къаст да къылып, шону этген заманда, «كتبت سيئة واحدة», бир гюнагь языла деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шу да Аллагьу Тааланы бир рагьмусу. Неге тюгюл эсе, савапгъа язылагъан гюнагь да, гюнагьлары кёп болуп языла болгъан буса, бу къыйынлыкъ болар эди бизин умметге. Амма Аллагьу Таала оьзю рагьмулудур. Бир гюнагь яза, шулай бир гюнагьгъа къаст къылып гюнагь этген заманда. Шону гелтире Аллагьу Таала Къуранда: «فلا يجزى إلا مثلها», – деген. Шо гюнагьгъа шону къаршысына, къадарына болса тюгюл эсе, дагъы зат язылмай деген Аллагьу Таала. Амма мунда Ибн Гьажар Гьайтами булай эсгере. Тек, дей, шо гюнагь, бир гюнагь язылагъанлыкъ бир-бир ерлерде гючлю де бола деп айта шо гюнагь. Адамны замангъа гёре, ерлеге гёре. Ай, Аллагьу Таала адамланы яратгъандан къайры, Аллагьу Таала заманлар яратгъан, сыйлы вакътилер яратгъан. Ай, Рамазан ай болуп, Къурбан байрам, Ораза байрам болуп, жума гюнлер. Муна шу гюнлерде адам гюнагь этемсе, оьзге гюнлерде этгени гюнагь болмай. Бир гюнагь кёп, кёп артылып язылмай. Шо болагъан азап, аччылыгъы, Аллагьу Таала шогъар сорав берегенлиги гючлю бола. О себепли Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», – деген. Шо гьарам айларда оьз-оьзюгюзге зулму этмегиз деген. Ай, гюнагьлар этмегиз деген. Зулгьижжа, Зулкъаъда, Мугьаррам, Ражаб ай, шу уьч, дёрт айны ичинде. О гьакъда Къатадат деп айтагъан тезги алимлерден эсгере, шу гьарам айланы ичинде адам оьзюне зулму этмекликни хатарлыгъы, гюнагьлыгъы кёп бола деп айтып эсгере. Гьатта Мужагьид деп айтагъан алим иш айтгъан: Маккада деген, Маккада гюнагь этмеклик, асси иш этмеклик савап йимик арта деп айтгъан деген. Ай, савапны даражасы артагъан йимик, шо да гюнагьны авурлугъу арта деген. Дагъы да Ибн Журайж деп айтагъан алим иш айта: бизге етишген деген алдынгъы алимлерден, бир гюнагь иш Маккада этилген оьзге ерлерде 100 хата ишге тенг геле деп айтагъан алимлер де бар. Ону учун шу сыйлы ерлерде, яхшы ерлерде болгъан чакъы гюнагьдан сакъламагъа тарыкъ. Гьали, мисал учун, адам къырда ички ичген булан, межитде ички ичген булан бир йимик болмай. Межитде этген заты артыгъы бола. Амма жума гюн буса дагъы да кёп бола. О сагъа бек пашманлыкъ бар о адамлагъа, оьзлер Рамазангъа къарамай, Ораза байрамгъа къарамай, Къурбан байрамгъа къарамай, шонда сойгъан мал булан, зат булан столгъа ичкилер салып, ички ичегенлеге Аллагьу Таала, Аллагь сакъласын, я Аллагь, адам о ишлени адам биле-биле туруп этемсе, адам динден чыкъмагъа да бола. Дагъы да Ибн Гьажар Гьайтами эсгере. Шу Къуран аятны алып айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين», – деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къатынларына Аллагьу Таала айтгъан: «Гьей пайхаммарны къатынлары, – деген, – ким сизин арагъызда гюнагь иш этип гелсе, – деген, – ачыкъ гюнагь иш этсе, шогъар болагъан азап эки керенге кёп болур», – деген. Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьягьлюсюне шолай къоркъув берген. Шундан алып айта Ибн Гьажар: «Шолай адам къачан оьзю Аллагьны бек таный буса, – деген, – Аллагьдан биле буса, – деген, – гюнагьны болагъанлыгъын, гюнагьны аччылыгъын, гюнагьны болагъан азапны шолай оьзю биле-биле туруп, адам, шо яхшы, биз айтабыз да, алим адам деп, алим адам этген гюнагь да, билмей туруп этген адам гюнагь да бир йимик болмай», – деп айтып эсгере. Биле-биле туруп, шу гюнагь экенни биле туруп, оьзюне сонг тыгъырыкълар табып адам гюнагь этеген адамдан, оларда уллу хатарлы, къоркъулу зат бар, Аллагьу Таала сакъласын. Шуну этилген насигьат булан магъа да, оьзгелеге де Аллагьу Таала пайдалы этсин, Аллагь. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.